تہنائی ءِ پرس۔ آزمانکار جے ایم آزات۔ شیک وتی ابیتکی کوٹی ءَ نشتگ ءُ تہنائی ءِ پرسے داشتگ ات۔ گوانکو یک گورے ءُ جندے گورے ءَ مونڈارتگ ات کہ شبیر ءِ ترندیں درہبات ءَ پچ لرزینت۔ بیا بیا شبیر پل، وش اتکے۔ شیک ءَ گوں پچیں روح ءُ نرمیں گالوار ءَ وتی دیم ءَ ایریں سنگریٹ ءُ پرچنڈ یک کر کنان ءَ آ وش اتک کت۔ بدئے ہالاں، مرچاں پہک گار ءُ بیگواہ ئے۔ شبیر شیک ءِ کش ءَ نشت ءُ دست ءَ شیک ءِ کوپگ ءِ سرا ایر کنان ءَ گوشتی، ہئو، وہدے زوراکی پنجگ ءِ کپنداں کناں، گڑا مردم نز کریت۔ شیک چہ وتی جاگہ ءَ پاد اتک، اوشتات ءُ گوشتی، بنند، بنند پل، من ہچ نہ وراں۔ آپ ءُ چاہ وارتگ ءُ پیداکاں۔ بس تئی دیدار ءَ اتکگاں۔ شبیر ءَ شیک ءِ دست گپت، آئی ءَ را نندارینت ءُ پدا وتی گپ ءَ دیما بران ءَ گوشتی، مارا وَ تئی کرا آہگ ترستگ کہ تئی کرا وہد نیست۔ تو مدام یا وَ ماں گوانکو ءَ گوں سنگتاں مشکول ئے یا تئی کرا ہمبلانی روا ایں۔ اگاں تو دمانے چہ گوانکو ءُ ہمبلاں گستا ئے، گڑا ہما وہد ءَ کہ وتی کار ءَ رو ئے۔ چہ کار ءَ ابید تئی کرا آپ ءِ ورگ ءَ ہم وہد نیست۔ من زی لہتیں دلدوستیں سنگت دیست ءُ تئی ہال پرست، گڑا آہاں گوشت کہ دیریں، مئے ہال احوال نہ بیتگ ءُ ما دچار نہ کپتگیں۔ من عجب حیران بیتاں کہ ہمے مردم مدام تئی کوٹی ءَ پانگ بیتگاں یا ماں گوانکو ءَ گوں تو ہمتران۔ اے تئی ہال ءَ کہ سہی نہ اَنت، ہدا مکن ترا چیزے بیتگ بلکیں۔ پمیشکا تئی کوٹی ءَ ہال پرسی ءَ اتکاں۔ شبیر ءَ وتی دیم ءَ ایر کتگیں گاڑی ءِ کلید دست ءَ کتاں ءُ گپ آسر کت۔ ہئو شبیر جان، من مرچاں دیریں ہمے کوٹی ءِ باہوٹاں۔ منی کار چہ منی دست ءَ شتگ۔ کار ءِ ہمراہی ءَ منی دوست، منی ہمبل، منی دوست ءُ درستاں وت ءَ یک کر کتگ۔ نزاناں کہ دستکٹاں یا ہمے گوانکو ایں کہ پیسرا ہمبلانی روچے 1000 کلوہ ءَ گیش اتکگ۔ من ءَ پسو دیگ ءَ وہد نہ بیتگ، بلے مرچاں کہ من ہورک ءُ ہالی آں، سرجمیں روچ شپ بنت ءُ کہریں شپ ءُ ابیتکیں روچ۔ ہمے گوانکو ہم پسکگے نہ جنت۔ شیک ءِ گالوار ءَ گلہ ءُ بیوسی ہر دو پدر بوگ ءَ اتاں۔ ہیر، ہرچی کہ ہاوند ءَ آورتگ، دل ءَ تپرکہ مکن۔ وہد کسی پادار نہ بیت۔ کئیت ءُ روت۔ امیت ءِ دامن ءَ یل مکن۔ کئیت یک روچے کہ تئی آتراپ پدا بہارگاہ بیت۔ شبیر ءَ شیک ءَ را تسلا دیان ءَ رضا گپت کہ من رواں۔ منی کار ءِ وہدیں۔ گندوک ءَ پہ وہد ءُ پاس الم کایاں۔ گڑا شریں نیادے کناں۔ شر، اللہ ءِ میارے۔ شیک پاد اتک ءُ شبیر ءَ داں دروازگ ءِ دپ ءَ شت گوں۔ شبیر ءَ پشت مان دات شت۔ شیک ابیتکی کوٹی ءِ دروازگ ءَ بند کنان ءَ جیڑگ ءَ ات کہ بیکارانی آتراپ لیوار ءُ بو نہ وشیں۔ زاناں پمیشکا تو دیر ءَ نشت نہ کت، شبیر جان؟ تنا وہدی دروازگے بند کت ءُ پدا تہاریں کوٹی ءَ تہنائی ءِ پرس ءِ پتر ءَ زونڈے جت ءُ نشت۔ ہلاس۔ پہ بلوچی وشیں شعر ءُ شاعری یا آزمانک ءُ نبشتہ ءِ گوشدارگ ءُ چارگ ءِ واستہ چینل ءَ الم سبسکرائب بہ کن ات۔